Na notoca tlamachtiquil José Ramírez Pérez. Na ninahuatl, na nicamati nahuatl. Huan ninesqui pan se chinanco tlen itoca Tizatl, Ixhuatlán de Madero, tlen ica tlachachihuecan tlali. Nochi timoilía tojuanten se tlacatl huan se sihuatl nochi ihuical, pampa nochi timopalehuise. Xcana, xcana monequi timotehuise huan na nimoilis na más nihueyi, xcana, huan más cuecuetzin nosihuatl. Yeca na nitlahtlaniya huan niquilía, ma noquiya camati, ma camati chicahuac, ma quinili se tlahtol tlen tlahuel ipati. Namantzin nica tiitztoque, huan ticnequi ma nochi techtlacaquilica, pampa quena, melahuac sequino ax quinequi ma tiyaca san sehco, quinequi ma timosemanaca, pero xcana quen nopa. Ax huelis timosemanase, pampa quencatza tinesque, pampa tinesque pampa se sihuatl tlen elqui tonana, yeca tinesque, yeca naman ni tlen quilía igualdad de género. Tojuanten ya ticnequi, ma xcana se tlacatl más mohueyichihuas, mohueyimatis, o se sihuatl noquiya mohueyimatis más que se tlacatl. Xcana, nicani nochi tiihuical.